Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, tradisi ngoncang kalaksanayang ritatkala upacara yadnya, utamanyané ngabén masal sané kantun kalestariang. Ngoncang wantah pinaka tradisi ring sajeroning ngrumaketang pasikian pantaraning krama désa. Asapunika kahanan para ibu krama Désa Adat Naga Sepaha ring sajeroning nglaksanayang tradisi ngoncang ring selah pamargi upacara pangabénan masal antuk makta taru utawi lu, raris kagebug ring lesung mangda sida ngasilang suara sané dinamis tur harmonis. Daweg riin kantos mangkin tradisi ngoncang katah kauningin pinaka cihna rasa pasikian tur karumaketan pantaraning krama ritatkala nglaksanayang upacara yadnya. Tradisi ngoncang puniki patut kalaksanayang ring upacara ngabén kantos ngabén masal. Perbekel Désa Naga Sepaha I Wayan Sumeken ngwedarang, tradisi inucap raja kamargiang sawilang upacara pangabénan masal. Kasumekenan tur uratian krama taler ageng pisan. Manut Sumeken, tradisi ngoncang ring galah ungkuran mangkin dangan pisan kapanggih pamekas ipun olih para yowanané. Dané taler ngaptiang mangda ngoncang sané pinaka tetamian leluhuré nguni sida setata kalaksanayang tur kalestariang. Melestarikan budaya warisan leluhur yang ada di Desa Adat Naga Sepaha. Yang kedua, kita selalu memupuk satu komunikasi kegotongroyongan melalui ngoncang tersebut. Karena kenapa? Setiap kegiatan ngoncang tersebut karena tidak semudah yang kita pikirkan. Memang alunannya yang begitu merdu, yang begitu kita dengarkan, manis sekali. Nah, ini salah satu bagian daripada inspirasi dari krama yang ada di Desa Naga Sepaha, utamanya krama istri yang dominan melaksanakan kegiatan ngoncang ini. Nah, di sanalah pemupukan dalam bentuk gotong royongan, karena instrumen ngoncang itu ada istilahnya gebuk besi, ada gebuk dua, gebuk tiga, gebuk empat, dan sebagainya, termasuk juga ada yang nyangetin. Nah, sinilah inspirasi daripada krama desa, artinya memberikan suatu sentuhan bagaimana indahnya alunan oncangan tersebut dalam bentuk kegotongroyongan yang dibangun bersama. Tios punika pangupaya nglestariang tetamian leluhur, dresta puniki taler kadadosang hiburan tur penaut manah wisatawan ring selah galah krama désa nglaksanayang ngayah pinaka édan upacara ngabén masal ring Désa Naga Sepaha. Komang Yuda, Bali TV.